ⵉⵎⵏⵏⴰⵢⵏ ⵏⵏⵅ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏ, ⵙⵙⵍⴰⵎ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⵖⵉⴼⵓⵏ ⴷ ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵢⵉⵙⵓⵏ ⴳ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⴰⴷ, ⴰⴷ ⵏⵣⵡⵉⵔ ⵙ ⵍⵄⴰⵏⴰⵡⵉⵏ. ⴳ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵜⵜⵓⵙⵔⵙ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵓⴼⵓⵙ ⵉⵏⴳⵔ ⵍⴱⵉⵔⵓ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵍⵀⵉⴷⵔⵓⴽⴰⵔⴱⵓⵔⴰⵜ ⴷ ⵍⵎⵄⴰⴷⵏ ⴰⵢⴷ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ ⵏⵏⴰ ⴷ ⴱⴷⴷⵉⵏ ⵅⴼ ⵓⵙⵓⵜⵍ ⴷ ⵓⵙⵙⵍⵎⴷ ⵏ ⵍⵎⵓⵀⵏⴷⵉⵙⵉⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵏⵏⵉⴼⵟ. ⴼⴼⵉⵔ ⵎⴰ ⴳ ⵉⴼⴼⵖ ⵍⵄⵙⴽⵔ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⵇⵉⵟⴰⵄ ⵖⵣⵣⴰ, ⵓⴼⴰⵏ ⵉⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏⵉⵢⵏ ⵉⵅⴼⴰⵡⵏ ⵏⵏⵙⵏ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵓⴱⴱⵓⵢ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵓⵙⵉⴷⴷ ⴷ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⴳ ⵖⴰ ⵄⵉⵛⵏ. ⴳ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵉⵜⵜⵓⵙⵄⴰⵢⴷ ⵍⴱⵏⵉ ⴷ ⵓⵄⴷⴰⵍ ⵏ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵏ ⵜⵉⵏⵉⵣⵔⴳⴰⵏ. ⴰⴳⴰⴷⵉⵔ ⴰⴷ ⵖⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⵢⵓⵏ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⴰⵇⴱⵓⵔ, 13 ⵍⵇⵔⵏ, ⵢⴰⵖⵓⵍ ⴽⴰⵏⵣ ⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⴳ ⵜⵜⵓⵔⴰⵜ, ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵢⵉⵙⵓⵏ ⵉ ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵜⵄⵍⵎ ⵍⵓⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵍⵇⵓⵚⵓⵕ ⵍⵎⴰⵍⴰⴽⵉⵢⴰ ⴷ ⵜⵜⵛⵔⵉⴼⴰⵜ ⴷ ⵍⴰⵡⵙⵉⵎⴰ ⵎⴰⵙ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵕⴱⴱⵉ ⵜ ⵉⵏⵚⵕ, ⵉⵇⴱⵍ ⵜⵜⴰⵔⵇⵉⵢⴰ ⴷ ⵜⵜⵄⵢⵉⵏ ⵏ ⵔⵔⴱⴰⵄⵜ ⵏ ⵍⵎⵓⵡⴰⴹⴹⴰⴼⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⴱⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⵏ ⵍⵄⴰⵔⵛ. ⵜⵜⵛⵔⵉⴼⴰⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵜⵓⵙⴰ ⴷ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵎⵖⵔ ⵙ ⵚⵚⴼⴰ ⴷ ⵍⵎⵄⵇⵓⵍ ⵙ ⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⴳ ⵍⵅⴷⴰⵢⵎ ⵏⵏⵙⵏ ⴷ ⵜⵡⵉⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙⵏ. ⴳ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵜⵜⵓⵙⵔⵙ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵓⴼⵓⵙ ⵉⵏⴳⵔ ⵍⴱⵉⵔⵓ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵍⵀⵉⴷⵔⵓⴽⴰⵔⴱⵓⵔⴰⵜ ⴷ ⵍⵎⵄⴰⴷⵏ ⴰⵢⴷ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ, ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵜⵉⵏ Kosmos Energy ⴷ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ Chevron, ⵓ ⵢⴰⴷ ⵙⵏⴰⵜ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⴷ ⴱⴷⴷⵉⵏ ⵅⴼ ⵓⵙⵓⵜⵍ ⴷ ⵓⵙⵙⵍⵎⴷ ⵏ ⵍⵎⵓⵀⵏⴷⵉⵙⵉⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵏⵏⵉⴼⵟ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵓⵇⴰⴷⴷⴰⵎ. ⴰⵎⵙⵜⴼⴰⵇ ⴰⴽ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ Chevron ⴷ Kosmos ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⴳ ⵉⵢⵢⴰⵔ ⵏ ⵜⵔⵣⵣⵓⵜ ⴷ ⵜⵖⵓⵣⵉ ⵅ ⵏⵏⵉⴼⵟ ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵣⵉ ⵡⴰⵎⵉ ⴳⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵣⵣⴰⴳⵙ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵓⵙⵔⵎⴰⴷ ⵏ ⵍⵎⵓⵀⵏⴷⵉⵙⵉⵏ ⴳ ⵉⵢⵢⴰⵔ ⵏ ⵍⴱⵉⵜⵔⵓⵍ ⴳⵉ ⵜⵉⵏⵎⵍ ⵍⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵀⵏⴷⵉⵙⵉⵏ ⵓ ⵜⵉⵏⵎⵍ ⵏ ⵔⵎⵄⴰⴷⵏ ⴳⵉ ⵕⵕⴱⴰⵟ. ⴰⵎⵙⵜⴼⴰⵇ ⴰ ⵖⴰⵔⵙ ⵔⵎⵣⵉⵢⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⴳⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵄⴰⴷ ⵓⵔ ⵖⴰⵔⵏⵖ ⵛⵉ ⵛⵛⵓⵄⴱⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵀⵏⴷⵉⵙⵉⵏ ⵏ ⵍⴱⵉⵜⵔⵓⵍ, ⵓ ⵔⵓⵅⴰ ⵣⵉ ⵜⴰⵜⵙⴰⵡⵏⵜ ⴰ ⵖⴰⵔⵏⵖ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ, ⵓ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴰⴷ ⵖⴰⵔⵏ, ⵣⵣⴰⴳⵙ ⵙⵜⵏⴼⵄⵏ. جيدة في تكوين الشباب المغربي في هذا القطاع الهام. ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⵜ Kosmos Energy ⵣⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2006 ⵜⵅⴷⴷⵎ ⴳⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵜⴳⴰ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⴰⵎ ⵜⴳⵎ ⴷⵉ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⴳ ⵉⵢⵢⴰⵔ ⵏ ⵍⴱⵉⵜⵔⵓⵍ, ⵓ ⵜⵔⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵏⵉ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵉⵢⵢⴰⵔ ⵏ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⴰⵎ ⴰⴷ ⵉⴳⵎ, ⵓ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵣⵉ ⵔⵎⵣⵉⵢⵜ ⵉ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉⵏ ⴳ ⵓⵎⵙⵜⴼⴰⵇ ⴰ ⵎⵉⵅ ⵏⵎⵜⴰⵡⴰ. ⴰⵎⵔⵓⵙⵉ ⵏ ⵜⵉⵔⴰ ⵓⴼⵓⵙ ⵅ ⵓⵎⵙⵜⴼⴰⵇ ⴰ ⵉⵜⵜⵡⴽⴽⴰⴷ ⴰⵎⴽⴰⵏ ⵉ ⵖⴰⵔⵙ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵊⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵜⵉⴼⵔⵉⵇⵉⵢⵉⵏ ⴳ ⵉⵢⵢⴰⵔ ⵡⴰⴳⵔⴰ. ⴰⵎⵓⵅ ⵥⵕⵉⵖ, ⴰⵊⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵖⴰⵔⵙ ⵉⵊⵊⵏ ⵜⵅⵣⵔⴰⵜ ⵜⴰⵚⴱⵃⴰⵏⵜ ⵖⴰⵔ ⵜⴳⵓⵎⵉ ⴳⵉ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵓ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵢⴰ ⵡⴰⵔ ⵎⴰⵏⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⴳ ⵉⵢⵢⴰⵔ ⵡⴰⴳⵔⴰ ⵣⵉ ⵜⴰⵜⵙⴰⵡⵏⵜ, ⵓ ⵏⵛⵛ ⴰⵢⵙ ⴼⵕⵃⵖ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵉⵃⴹⴰⵕ ⴳⵉ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⴰ ⵣⵉ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵣⵣⴳⴰ ⵜⵉ ⵉⵙⵉⵏⵉⵏ ⵅ ⵓⵎⵙⵜⴼⴰⵇ ⴰ ⵜⴰⵏⵉⵜⴰ ⵜⵡⴽⴽⴷ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⴷ ⵓⵎⵚⴰⵕⵓⴼ ⵊⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰ ⵓ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⵏ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵉⵄⵍⵎ ⵕⵕⴰⵢⵉⵙ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⴱⴰⵔⴰⴽ ⵓⴱⴰⵎⴰ ⴰⵙⵙⵏⵏⴰⵟ ⴳ ⵡⴰⵛⵉⵏⵟⵓⵏ ⵎⴰⵙ ⵜⴰⵡⴰⵍⴰ ⴷⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵣⴳ ⵓⵎⴳⵔⴰⵡ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵍⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵙⵖⵉⵎ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⵉⵏⴳⵔ 20 ⴷ 21 ⵏⵓⵡⴰⵏⴱⵉⵔ ⴷⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ. ⵇⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵃⵙⴰⴱ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⴳ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵖⴰ ⵉⵙⵜⵇⴱⵍⵏ ⴰⵏⴰⵡ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵎⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷⵡⴰⵍⵉ. ⵉⵄⵍⵎ ⴰⵢⴰⴷ ⴱⴰⵔⴰⴽ ⵓⴱⴰⵎⴰ ⴳ ⵍⵎⵓⵏⵜⴰⴷⴰ ⵏ ⵜⵡⵉⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⴷ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵙ ⵓⵃⴹⵓⵕ ⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 40 ⵏ ⵕⵕⴰⵢⵉⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴷ ⵜⵏⴱⴰⵟ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵖⵉⵎⴰⵏ ⴳ ⵡⴰⵛⵉⵏⵟⵓⵏ ⵣⴳ 4 ⴰⵍ 6 ⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵖⵓⵛⵜ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵓⵎⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⴷ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴷⴷⴰⵡ ⵏ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ: ⵉⵙⵎⵙⵉⵜⵏ ⴳ ⵜⵙⵓⵜⴰ ⴷⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ. ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵎⵏⵄⴰⵏ ⵣⴳ ⵓⵜⵜⵓⵔⵙ ⴷ ⵍⵎⵓⵜ ⴳ ⵉⵎⵙⵅⵍⵓⵜⵏ ⴷ ⵉⵎⵏⵖⴰⵏ ⵉⴽⴽⴰⵏ ⴳ ⵖⵣⵣⴰ ⴷ ⵉⵀⵊⴰⵎⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰ ⵍⵄⵙⴽⵔ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⵅⴼ ⵉⵎⴰⴷⴰⵏⵉⵢⵏ ⵉⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏⵉⵢⵏ, ⴷⵖⵉ ⵓⴼⴰⵏ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙⵏ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵓⴱⴱⵓⵢ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵓⵙⵉⴷⴷ ⴷ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⴳ ⵖⴰ ⵄⵉⵛⵏ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴳ ⵜⵜⵇⵔⵉⵔ ⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵛⵇⵔⵓⵏ. ⵉⵏⵏⵉ ⵉⵏⵊⵎⵏ ⵣⵉ ⵔⴰⵅⴰⵔⵜ ⴷⵉ ⵖⵣⵣⴰ ⴰⵇⴰ ⵜⵏ ⵔⵏⴷⴰ ⴷⵉ ⵉⵊⵊ ⵓⵎⵏⵖⵉ ⵏⵏⵉⴹⵏ, ⵏⵜⵜⴰ ⵏ ⵜⴼⴰⵡⵜ ⴷ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵜⵣⴷⵉⵖⵜ ⵉ ⴷⵉ ⵖⴰ ⵏⵏⵓⴼⴼⴰⵔⵏ, ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵜⵏⴷⴰⵔ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ ⵏⵙⵏ ⴷ ⵎⵉⵏ ⵣⵉ ⵜⵜⴷⴷⴰⵔⵏ ⴷⵉ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵏⵙⵏ. ⴰⵏⵛⵜ ⵏ ⵓⴼⴷⴷⴰⵔ ⵏ ⵓⵏⴷⴰⵔ ⵉ ⵜⴳⴰ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⴷⵉ ⵔⴱⵏⵉ ⵏ ⵖⵣⵣⴰ ⵉⵜⵜⵊⵊⴰ ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵉ ⵉⵜⵜⵅⵚⵚⴰⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⴷⵡⵔ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰⵎⵛ ⵉⴷⴰ ⵜⵊⵊⴰ. ⴰⵙⵓⴳⵉ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⵏⵜⵜⴰ ⵢⵓⴽⵜⴰ ⵓ ⵢⴰⵣⵣⴰⵔ ⴰⵔ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵓⵙⵉⵣⴷⴳ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵉⴼⵔⴹⵏ, ⵎⴰⵏⴰⵢ ⵉⵊⵊⵉⵏ ⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⵙⵉ ⵡⴰ ⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⵖⴰⵔ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⵡⴰ ⵜⵜⵉⴼⵏ ⵎⵉⵏ ⵖⴰ ⵙⵡⵏ. ⵓ ⵏⵜⵜⴰ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⴷⵉ ⵓⵙⵓⴳⵉ ⵉ ⵜⴳⴰ ⵅ ⵖⵣⵣⴰ ⵜⵏⴷⴰⵔ ⵎⵉⵏ ⵉⵎⴰⵏⵉⵏ 18000 ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ, ⵓ ⵉⵏⴷⴰⵔ ⵛⵡⴰⵢ 30000 ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ ⵏⵏⵉⴹⵏ, ⵓ ⵉⵄⴱⴰⵔⵏ ⵎⵉⵏ ⵉⵎⴰⵏⵉⵏ 400000 ⵓⵜⵔⵔⴰⵙ ⴷⵉ ⵖⵣⵣⴰ. ⴰⵎⵏⵖⵉ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⵅ ⵖⵣⵣⴰ ⵉⵊⵊⴰ ⴰⴼⴷⴷⴰⵔ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵜⵜⴷⴷⴰⵔⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵖⵣⵣⴰ ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵉⴼⴼⵖ ⵔⵄⵙⴽⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⵣⵣⴰⵢⵙ, ⵏⵜⵜⴰ ⵡⴰ ⵓⴼⵉⵏ ⵎⴰⵏⵉ ⵖⴰ ⵣⴷⵖⵏ ⵓⵔⴰ ⴷ ⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵜⴼⴰⵡⵜ ⴷ ⵎⴰⵛⵛⴰ. ⵓ ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵖⵣⵣⴰ ⵜⵜⵔⴰⵊⴰⵏ ⴰⴱⴷⴷⵉ ⵏ ⵜⵓⴼⴳⴰⵏⵉⵜ ⴽⵉⴷⵙⵏ ⵣⵉ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵜⵉⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵛⵜ, ⵃⵓⵎⴰ ⴰ ⵅⴰⵙⵏ ⵉⴼⵙⵓⵙ ⵛⵡⴰⵢ ⵣⵉ ⵜⴰⵎⴰⵔⴰ ⴷ ⵓⵎⵏⵓⵙ ⵉ ⴷⵉ ⵜⵜⴷⴷⴰⵔⵏ ⵏⵜⵜⴰ ⵙ ⵓⴼⴷⴷⴰⵔ ⵉ ⴷⴰⵙⵏ ⵜⴳⴰ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ. ⵜⵄⵍⵎ ⵍⵓⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⴳ ⵍⵉⴱⵉⵔⵢⴰ ⴰⵙⵙⵏⵏⴰⵟ ⵎⴰⵙ ⵢⵓⵍⵉ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⵙ ⵍⴼⵉⵔⵓⵙ ⵏ ⵉⴱⵓⵍⴰ. ⴰⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵜⵜⵡⴰⴼⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⵉⵢⵢⵜⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵏⵖⵉⵏ ⵙ ⵍⴼⵉⵔⵓⵙ ⴰⴷ, ⵍⴰ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⴳ ⵉⵣⵏⵉⵇⵏ ⴷ ⵉⵙⵓⴽⴰⵏ ⵏ ⴽⵓⵍ ⵜⵉⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⴳ ⵢⵉⵡⴹ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⴰⵍ ⴷⵖⵉ ⵖⵔ 268 ⵏ ⵍⵎⵉⵢⵢⵜⵉⵏ ⵅⴰⵙ ⴰⵍ 2 ⵖⵓⵛⵜ 2014. ⴰⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵜⵣⵎⵎⴻⵎ ⵍⵓⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⴳ 28 ⵢⵓⵍⵢⵓⵣ 2014 ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏ 181 ⵏ ⵢⵉⵊⵊ ⵎⵎⵓⵜⵏ, ⴷ 130 ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⵅⴰⵙ ⴳ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵣⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵢⵓⵍⵢⵓⵣ, ⵣⵉⴳⵙⵏ 37 ⵏ ⵍⵎⵉⵢⵢⵜⵉⵏ ⴽⴽⴰⵏ ⵍⴰ ⵅⴷⴷⵎⵏ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ. ⴰⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵍⴰ ⵜⵛⴽⴽⴰⵏ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⴷ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⴳ ⵍⵉⴱⵉⵔⵢⴰ ⵎⴰⵙ 2497 ⵏ ⵢⵉⵊⵊ ⵓⵙⵉⵏ ⵍⴼⵉⵔⵓⵙ ⵏ ⵉⴱⵓⵍⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵏⵖⴰⵏ ⵍⵎⵉⵢⴰⵜ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⵓⵖⵍⵍⵓⵢ ⵏ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⵏⵉⵡⵉ ⵜⵏ ⵉⴷ ⵣⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ, ⵜⵓⵔⴽⵢⴰ, ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ, ⵍⵢⴰⴱⴰⵏ, ⴷ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔⵉ. ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ ⴷⴰ ⵜⵜⵉⴷⵉⵔⵏ ⵍⵉⵣⵉⴷⵉⵢⵓⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⴷ ⵓⵙⵟⵟⵓⵕⴼ ⵣⵉ ⵎⵉ ⴷⴰ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵜⴰⵢⵉⵙⵍⴰⵎⵉⵜ ⴷⴰⵄⵉⵛ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵣⵉⵙⵏ ⴰⴷ ⵔⵡⵍⵏ ⵖⵔ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴰⵙⵏ ⵉⵜⵜⵊⴰⵡⴰⵔⵏ, ⴷⴷⵓⵅⵓⵍ ⵉⴷ ⵇⴱⵍ ⵏ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵜ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⵉⴷⵉⵔ ⵙⵉⵏⵊⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵏⵏⵉ ⴷⵉⵜ ⵉⵅⴰⵎⵏ ⵏⵙⵏ. ⵉⵜⵜⵊⴰⵡⴰⵔ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵉⵙⵜⵉⵢⵏ ⵏ ⵜⵕⵉⵢⴰⵙⵜ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵍⵉⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵜⵓⵔⴽⵢⴰ ⴰⵙⵙ ⵏ 10 ⵖⵓⵛⵜ, ⵏⵖⵉⴼ ⵍⵅⵍⴰⵏ ⵅⴼ ⵛⴰ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵡⵉⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵢⵓⴽⴰⵏ ⵅⴼ ⵍⵃⴰⵎⴰⵍⴰⵜ ⵏ ⵍⵉⵄⵍⴰⵏⴰⵜ ⵏⵖⴷ ⵍⵎⵓⵕⴰⵇⵉⴱⵉⵏ. ⵎⴰⵣⴰⵍ ⵍⵃⴰⵎⵍⴰ ⵏ ⵓⵎⵔⵛⵛⵃ ⴰⵔⴷⵓⵖⴰⵏ ⵜⵖⵓⴷⴰ ⵛⵉⴳⴰⵏ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⴼⴼⵉⵔ ⵎⵉ ⵜⵜⵡⴰⵔⵉ ⵉ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⴰⵣⵎⵣ ⵏ ⵜⵜⵖⵢⵉⵔ. ⵉⴷ ⵅⴼ ⴰⵢⵏ ⵉⵅⵚⵚⴰⵏ ⵍⵃⴰⵎⵍⴰ ⵏ ⵉⵃⵙⴰⵏ ⵓⵖⵍⵓ, ⴷⴰ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵉⵎⵔⵣⴰ ⵎⴰⵙ ⵜⵏⴰⵇⵚ ⵛⵡⵉ. ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ 350 ⵏ ⵢⵓⴽ ⵉⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵏⵏ ⵉⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ ⴱⵍⴰ ⵜⵉⵡⵔⵉⵇⵉⵏ, ⵙ ⵓⵢⴰⴷ ⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⴰⵡⴹⵏ ⵜⴰⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵖⵔ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴱⴰⵍⵉⵔⵎⵓ ⴷ ⵢⵓⵙⴰⵏ ⵉ ⵜⵙⴳⴰ ⵜⴰⴼⴰⵙⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ, ⴼⴼⵉⵔ ⵎⵉ ⵜⵏ ⵖⵉⵜⵏ ⴳ ⵍⵇⴰⵏⴰⵜ ⵏ ⵚⵉⵇⵉⵍⵢⴰ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵉⵅⴷⴷⴰⵎⵏ ⵏ ⵍⴱⵃⵕ ⵏ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ ⵏⵏⴰ ⵎⵓⵏⵏⵉⵏ ⵉ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵍⴱⵃⵕ ⵏⵏⵅ. ⴰⵢⴰⴷ ⴼⴼⵉⵔ ⵎⵉ ⴷ ⵓⵡⴹⵏ 123 ⵏ ⵢⵓⴽ ⵖⵔ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⴰⴷ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵙⵙⴱⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵢⴰⴱⴰⵏ ⵙⴼⵓⴳⵍⴰⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵙ ⵓⵛⵜⵜⵓ ⵏ 69 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏⵏⴰ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵅⴼ ⵜⵉⵜⵉ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵀⵉⵔⵓⵛⵉⵎⴰ ⵙ ⵍⵇⵓⵏⴱⵓⵍⴰ ⵏⵏⴰⵡⴰⵡⵉⵢⴰ ⴰⵙⵙ ⵏ 6 ⵖⵓⵛⵜ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1945. ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ ⵍⵄⵓⵎⴷⴰ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵀⵉⵔⵓⵛⵉⵎⴰ ⴳ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵏⵏⵙ ⴷⴰⵜ ⵏ 45000 ⵏ ⵢⵓⴽ ⵏⵏⴰ ⵉⵃⴰⴹⵕⵏ ⵉ ⵜⴼⵓⴳⵍⴰ ⵢⴰⴷ ⵎⴰⵙ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ ⵜⵉⴷⵉⵔ ⵉ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵙⵙⵍⴰⵎⵜ. ⴼⴼⵉⵔ ⵏ ⵙⵙⴼⵕⵜ ⵏⵖⴷ ⵕⵕⵉⵃⵍⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⴷⴰⵎⵏ 10 ⴷ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⴷ ⵓⵣⴳⵏ, ⵍⵎⵉⵙⴱⴰⵔ ⵏⵖⴷ ⵔⵔⵓⴱⵓ ⵓⵔⵓⴱⴱⵉ ⵔⵓⵣⵉⵟⴰ ⵍⵍⴰ ⵉⵜⵜⵃⴱⴱⴰⵍ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵔⵙ ⵅⴼ ⵓⵛⴰⵍ ⵏ ⵍⵎⵓⴷⵏⵏⴰⴱ ⵜⵛⵓⵔⵢⵓⵎⵓⴼ ⵊⵉⵔⴰⵙⵉⵎⵉⵏⴽⵓ ⴳ ⵜⵙⴰⵄⵉⵏ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ, ⴳ ⵕⵕⵉⵃⵍⴰ ⵜⴰⵖⵣⵣⴰⴼⵜ ⵖⵔ ⵜⴰⴼⵓⴽⵜ ⵅⴼ ⵜⵖⵣⵉ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⵉⵏ ⴼⵀⵎ ⵍⵄⵓⵍⴰⵎⴰ ⵍⴰⵚⵍ ⵏ ⵍⴽⴰⵡⵏ. ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⴰⴷ ⴷⴰ ⵜⵜⵓⵃⵙⴰⴱ ⴷ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵍⵄⵉⵍⵎ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ, ⵜⵃⴱⴱⵍ ⴰⵙ ⵏⵖⴷ ⵜⵙⵙⵓⵊⴷ ⴰⵙ ⵍⵡⴰⴽⴰⵍⴰ ⵍⴼⴰⴹⴰⵢⵢⴰ ⵓⵔⵓⴱⴱⵉⵜ ⵏ ⵉⵔⵣⵣⵓⵜⵏ ⴳ ⴰⵍⵎⴰⵏⵢⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴼⴰⵔⵏ ⵜⵉⵙⵓⵔⵉⴼⵉⵏ ⵏ ⵔⵓⵣⵉⵟⴰ ⵉⵛⵜ ⵙ ⵉⵛⵜ. ⵍⵎⵉⵙⴱⴰⵔ ⵓⵔⵓⴱⴱⵉ ⵉⵍⵍⴰ ⴷⵖⵉ ⵏⵏⵉⴳ ⵏ ⵙⵙⵟⵃ ⵏ ⵍⵎⵓⴷⵏⵏⴰⴱ ⵙ 100 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ ⴷ 400 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ ⵏⵏⵉⴳ ⵏ ⴽⴰⵡⴽⴰⴱ ⵍⴰⵕⴹ. ⵙⵙⵉⴼⴰⵕⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴳ ⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⴰⵎ ⴽⵓⵍ ⵙⵙⵉⴼⴰⵕⴰⵜ ⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵍⵍⴰ ⵙⵙⵎⵖⵉⵔⵏ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⵍⵄⵕⵛ, ⵜⴳⴰ ⵉⵛⵜ ⵍⴼⵉⵛⵟⴰ ⵜⵙⵜⵇⴱⵍ ⴷⵉⴽⵙ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵡⵓⴷⵎⴰⵡⵏ ⵉⵎⴰⴷⴰⵏⵉⵢⵏ ⴷ ⵉⵄⵙⴽⵔⵉⵢⵏ ⴷ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⵏ ⴷⴷⵉⴱⵍⵓⵎⴰⵙⵉⵢⴰ ⴷ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⴷ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⴷ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⴳ ⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⴷ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⴷ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⵄⵕⴰⴱⵏ ⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⴷⴷⴰⵏ ⴷ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵛⴰⵔⵏ ⵍⴼⵕⴰⵃⵉⵢⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⵍⵄⵕⵛ ⴰⴳⴷ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ, ⵙⵙⵎⵖⵔⵏ ⵙ ⵓⵎⵓⵜⵜⵉ ⴰⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉ ⴷ ⵓⵄⴷⴰⵍ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵉⵙⵉⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴳ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵙⵙⴰⴷⵉⵙ, ⵕⴱⴱⵉ ⴰⴷ ⵜ ⵉⵏⵚⵕ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵙⵓⵍⴰⵢⵎⴰⵏ ⵄⵟⵟⵓ. ⵙ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵏ ⵜⴼⵓⴳⵍⴰ ⵏ ⵓⴷⴰⴱⵓ, ⵜⵙⵏⵎⴰⵍⴰ ⵙⵙⵉⴼⴰⵕⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵜ ⴳ ⵜⵎⴰⵥⵓⵏⵜ ⵏ ⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⵡⴰⵛⵉⵏⵟⵓⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⵖⵔⴰ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵃⴰⴹⵕⵏ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⴷ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ ⵏ ⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⴷ ⵉⴷⵉⴱⵍⵓⵎⴰⵙⵉⵢⵏ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵣⵣⵓⵣⵣⵔⵏ ⴰⵡⴰⵍ ⵅⴼ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⴳⵓⵍⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴳ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ. Morocco has challenges. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵎⵛⵜⴰⴳ ⵉⵙⴽⵔ ⵜⴰⵏⴽⵔⴰ ⵏⵏⵙ, ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵙⵙⵓⵎⴰⵏ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵖⵓⴷⵓ. ⵙ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏⵏⴰ ⵜ ⵉⵙⵙⴰⴽ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵉⵇⵇⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⴷ ⵉⴷⴷⵓ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⴷⴷⵖ ⴰⵎ ⵉⵏⵏⴰ ⴳ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⴰⴽⴽⵯ ⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵏⵏ ⵉⴳⵓⵍⵓ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⵟ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵙⴼⵓⴳⵍⴰⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⴳ ⵜⵎⵖⵔⴰ ⴷⴷⵖ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵙⵏⵉⵎⵎⵔⵏ ⴰⵍⵖⵏ ⴰⵡⴷ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵏⵏⴰ ⵢⵓⵎⵥ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙ ⵓⵃⵔⴰⵢ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⴰⴷ ⵜ ⵉⵙⵙⵎⵖⵔ ⵕⴱⴱⵉ, ⵣⵉ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵖⵊⴷⵎ ⵅⴼ ⵓⴷⴰⴱⵓ ⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵏⵏⵙ 15 ⵏ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⴰⵢⴰ. I think Morocco is setting the stage. ⵖⴰⵍⵖ ⵉⵙ ⵉⵙⴽⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⴷⴰⵢⵉⵏ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵜⴰⴷⵊⴰⵕⵉⵏ. ⵉⵃⵍⴰ ⵓⵢⴷⴷⵖ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵢⴰⵏ ⵓⵖⵊⴷⵉⵎ ⴷ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵍⵀⵏⴰ ⴷ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ. ⵉⵃⵍⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵏⵎ ⵜⵉⵎⴰⵣⴷⴰⵢⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵏⵏ ⴳⵓⵍⵓⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⵉⵥⵉⵍⵏ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵖⵓⴷⵓ ⵉⵙⵏⵎ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⵜⵣⵔⴼⵓⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴰⴽⴽⵯ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⵟ. Improve the quality of life for people in the region. ⵜⴰⵎⵖⵔⴰ ⴷⴷⵖ ⵜⵙⵎⵓⵜⵜⵔ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⴳ ⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵛⴰⵔ ⴷ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⴰⵙⴼⵓⴳⵍⵓ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵏ ⵓⴷⴰⴱⵓ, ⴷ ⴰⵡⴷ ⴰⴷ ⵉⵥⵉⵕ ⵎⴰⵏⵉ ⵏⵏ ⵜⵜⵕⴰⵃⵏⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⵙⵡⵉⵔⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⴳⵓⵍⴰ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵙ, ⴷⴰ ⵜⵏⵟⵟⵓ ⵅⴼ ⵉⵔⴼⵜⵉ ⵏ ⴷⴷⵉⵎⵓⴽⵔⴰⵙⵉ ⵏⵏⴰ ⵢⵓⵎⴰⵏ ⵉ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⵜⵣⵔⴼⵓⵜ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ. ⴳ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵜⵜⵓⵙⵄⴰⵢⴷ ⵍⴱⵏⵉ ⴷ ⵓⵄⴷⴰⵍ ⵏ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵏ ⵜⵉⵏ ⵉⵣⵔⴳⴰⵏ ⵍⵍⴰⵏⵉⵏ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⵟ ⵏ ⵉⴷⴰ ⴳⵏⵉⴹⵉⴼ ⵉⵜⵜⴼⴰⵔⵏ ⵉ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵛⵜⵓⴽⴰ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⵀⴰ. ⴰⴳⴰⴷⵉⵔ ⴷⴷⵖ ⵉⵍⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⴰⵇⴱⵓⵔ ⵣⴳ 13 ⵍⵇⵕⵏ, ⵉⴳⴰ ⵢⵓⵏ ⵍⴽⵏⵣ ⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⴳ ⵜⵜⵓⵔⴰⵜ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⵣⴳ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵜⵉⵏ ⵉⵣⵔⴳⴰⵏ ⵙ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴰⴳⴷ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵍⵃⵓⵙⴰⵢⵏ ⴰⵎⵣⴰⵍ, ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⴱⵓⵍⵊⵉⵀⴰⵍ, ⵢⵓⵙⴼ ⵎⴰⵍⴽⴰⵡⵉ ⴷ ⵅⴰⵍⵉⴷ ⵍⵓⵟⴼⵉ. ⵜⵉⵣⵔⴳⴰⵏ, ⴰⴳⴰⴷⵉⵔ ⵙ ⵜⵜⵢⴰⵡⵙⵙⴰⵏ ⵉⴷⴰ ⴳⵏⵉⴹⵉⴼ, ⴰⴳⴰⴷⵉⵔ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⴽⴰⵏ ⵖ ⵜⴰⵙⵓⵜ ⵜⵉⵙⵙ 13, ⴰⴳⴰⴷⵉⵔ ⵍⵍⵉ ⵓⴽⴰⵏ ⵙⵓⵍ ⵉⵙⵜⵡⴰⵏ, ⵉⵖⴰⵎⴰ ⴼ ⵜⵓⵙⴽⴰ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵍⴼⴹⵍ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵣⵔⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⴷⴰ ⴳⵏⵉⴹⵉⴼ ⵍⵍⵉ ⵉⴹⵓⴼⵏ ⵉⴷⵓⵍⵏ ⵙ ⵍⴱⵏⵉ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵓⵙⴳⵉⴷⴷⵉ ⵏⵏⵙ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵖⴰⵎⴰ ⵉⴳⴰ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵙ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⴳⵉⵙ ⵉⴽⴽⴰⵏ ⵖ ⵉⴷⴰ ⴳⵏⵉⴹⵉⴼ, ⵉⴳ ⵓⵍⴰ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵓⵙⵏⴼⵍⵓⵍ ⵏ ⵡⵉⴷ ⵜ ⵉⵙⴽⵔⵏ. ⵏⴽⵏⵉ ⴽⴰ ⵊⴰⵎⵄⵉⵢⴰ, ⵜⴰⵇⵕⵉⴱⴰⵏ ⵢⴰⵏ 20 ⵄⴰⵎ ⴰⵢⴰⴷ ⵏⵓⵙⵉ ⵄⵍⴰ ⵄⴰⵜⵉⵇⵏⴰ ⵜⵜⴰⵔⵎⵉⵎ ⵏⵏⵙ. ⵏⵙⴽⵔ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⵓⴱⴰⴷⴰⵔⴰⵜ ⴷ ⵡⵉⵣⴰⵕⴰⵜ ⵜⵜⴰⵇⴰⴼⴰ, ⴽⴰⵏ ⵀⴰⴽ ⵍⵎⵓⵙⴰⵀⴰⵎⴰ, ⵏⵄⴷⵍ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⴳⵉⵙ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵎⴰⵏⴰⵟⵉⵇ ⵄⵓⵎⵓⵎⵉⵢⴰ. ⵔⴰ ⵏⵙⴽⵔ ⵍⵊⵀⴷ ⵃⵜⵜⴰ ⵜⴱⵇⴰ ⴽⴰ ⵜⵓⵔⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⵏⴼⵍ ⵉ ⵍⵊⵉⵍ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ. ⵙ ⵓⵥⵕⵓ ⴷ ⵡⴰⴽⴰⵍ ⴷ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵍⴱⵓⵚⵍⴰⵏⴰ ⴰⵙ ⵉⵜⵜⵢⵓⵚⵍⴰⵃ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⴰⴷ. ⵜⴰⵎⴰⵣⵣⴰⵍⵜ ⵜⵉⵡⵙ ⴳⵉⵙ ⵓⵍⴰ ⵜⵖⵍⴰⴼⵜ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⴳ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷ ⵖⵉⴽⴰⴷ, ⴰⴷ ⴳⵉⵙ ⵢⴰⴼ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵣⵔⵉⵏⵉⵏ, ⵢⴰⴼ ⴳⵉⵙ ⵓⵍⴰ ⵎⴰⴷ ⵉⵥⵕⴰ. ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵍⴽⵏⵣ, ⵢⴰⵏ trésor ⵓⵊⵊⴰⵏ ⴰⵅ ⵜ ⵉⴷ ⵍⴰⵊⴷⴰⴷ ⵏⵏⵅ. ⵉⴳⴰ ⵏⴰⵎⴰⵟ ⵍⵃⴰⵢⴰⵜ, ⵉⴳⴰ ⵜⵜⴰⵔⵉⵅ, ⵉⴳⴰ ⵎⵏⵛⴽ ⵏ ⵍⵃⵡⴰⵢⵊ, ⵉⴳⴰ. ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⵃⴰⴼⴹ. ⵍⴰⵊⴷⴰⴷ ⵏⵏⵅ ⴱⵏⴰⵏ ⴰⵥⵕⵓ ⴷ ⵓⵥⵕⵓ, ⵓⵜⵏ ⴼⵍⵍⴰⵙ ⵇⵓⵕⵓⵏ, ⵄⵓⵇⵓⴷ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜ ⴱⵏⵓⵏ. ⴰⵔ ⵏⵜⵜⴰⴼⴰ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵢⴰⵜ ⴽⵔⴰ ⵍⵇⵚⴱⴰ ⵍⵍⴰⵏ ⴳⵉⵙ 40 les propriétaires ⵓⵍⴰ 50 ⵓⵍⴰ ⴳⵉⵙ 60, ⵓⴽⴰⵏ ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⴰⴽ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⵓⵔ ⴷⴰⴳⵉ ⵉⵍⴰ ⵙⵙⵓⵇ, ⵡⴰⵏ ⵓⵔ ⴷⴰⴳⵉ ⵉⵍⴰ ⵙⵙⵓⵇ, ⵡⴰⵏ ⵓⵔ ⴷⴰⴳⵉ ⵉⵍⴰ ⵙⵙⵓⵇ. Donc ⵙⵙⵓⵍⵟⴰ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵉⵅⵚⵚⴰ, ⵉⵖ ⵔⴰ ⵏⵃⵜⴰⴼⴹ ⴼ ⵜⵜⵓⵔⴰⵜ, ⵅⵚⵚⴰⵏ ⵍⵇⴰⵡⴰⵏⵉⵏ ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵙⴽⵔⵏ ⵖ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ. ⵍⵎⴰⴰⵜⵉⵔ ⵜⵜⴰⵔⵉⵅⵉⵢⴰ ⵉⵣⵔⵉ 100 ⵄⴰⵎ, ⵉⵣⵔⵉ 200 ⵄⴰⵎ, ⴽⵉⵃⵓⵣ ⴷⴰⵔⵏⵉ ⴷⴰⴱⴰ ⵏⵙⵜⵄⴷⵍ. ⵀⴰⴷ ⵙⵎⴰⵇⵇⵍ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ, ⵙⴽⵔⵏ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⴷⵉⴽ ⵎⴰ ⵜ ⵉⵜⵜⵄⴷⴰⵍ. ⵙⴳ ⵉⵖⵔⴱⴰⵏ ⴷ ⵜⴼⵍⵡⵉⵏ ⴷ ⵎⴰⴷ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⴷ ⵜⵓⵙⴽⴰ ⵖⴰⵎⴰⵏ ⵙⵓⵍ ⵖ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⴰⴷ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵏⵉⵜ ⵙⵓⵍ ⵉⵙⵖⴰⵡⵙⴰ ⵙ ⵓⵙⴷⵓⵙ ⴷ ⵓⵃⴱⵓ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⴳ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵉⵙⴽⵍⵓⵍⵓⵏ ⵜⵓⵥⵥⵓⵎⵜ ⵏ ⵉⴷⴰ ⴳⵏⵉⴹⵉⴼ. ⵍⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷⵉⵢⴰ ⵣⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵜⵜⵄⵛⴰⵇⵏ ⵉⵎⴰⵔⵔⴰⵢⵏ ⴷ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵖⵓⵔⵙ ⴷⴷⵓⵏ ⵣⴳ ⴽⵓ ⵜⴰⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴷ ⵏⵉⵜ ⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵜⵣⴷⵓⴳⵉ ⵍⴱⵃⵓⵔⴰⵜ ⵏⵏⵙ, ⴰⵢⵏⵏⵉ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵖⵓⵔⵙ ⴷⴷⵓⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵄⵓⵎⵎⵏ, ⵔⵡⵍⵏ ⵣⴳ ⵡⴰⵍⵉ ⵏ ⴷⴷⴰⵔⴰⵊⴰ ⵏ ⵍⵃⵎⴰ ⴷ ⵜⴰⴼⵓⴽⵜ ⵉⵃⵔⵔⴰⵏ ⵙ ⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴳ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵓⵏⴱⴷⵓ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵣⵉⵏⴱ ⵍⴰⵊⴱⴰⵍⵉ. ⴳ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏ ⵔⵃⵎⵓ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉⵅⴹⴰⵏ ⵎⴰⴷ ⵙⵙⵄⴷⴷⵓⵏ ⵔⵡⵇⵜ ⵏⵙⵏ ⴷⵉ ⵔⴱⵃⴰⵔ, ⵓⵇⴰ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵔⴱⵃⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷⵉⵢⴰ ⵣⴳ ⵔⴱⵃⵓⵔⴰⵜ ⵉ ⵅⴰⵙⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵍⵉⵇⴱⴰⵍ ⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵣⴳ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴷ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵣⴳ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ, ⴷ ⴽⵜⴰⵔ ⴳ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⴳⵓⵏⴼⵓ. احنا الناس ديال كازا كنختاروا مدينة ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⴽⴰⵥⴰ ⵏⵜⵜⴰⵙ ⵖⴰⵔ ⵍⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷⵉⵢⴰ ⵔⴰⵎⵉ ⵜⵓⴷⵙ ⴷ ⵔⴰⵎⵉ ⴷⵊⴰⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵜⵣⴷⵓⴳⵉ. الناس هنايا قايمين بالواجب ديالهم واحد شوية. من الناحية ديال الأمن، كاين الأمن مزيان، كاين، نقية، مؤخرا نقاوه. ⵏⵛⵛ ⵣⵉ ⵍⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷⵉⵢⴰ, ⵓⵇⴰ ⵔⴱⵃⴰⵔ ⴰⴷ ⵏⵜⵜⴰ ⵉⵚⴱⵃ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ. إي مزيان، تيجيو الدراري يفوجوا شوية. أنا من مدينة واد زم. ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵣⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵡⴰⴷ ⵣⵎ, ⵏⵓⵙⴰ ⴷ ⵖⴰⵔ ⵔⴱⵃⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷⵉⵢⴰ, ⵓⵇⴰ ⴷ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⴰⵎⵓⵔ ⵡⵉⵙ ⵜⵔⴰⵜⴰ ⵉ ⵏⵅⵉⵢⵢⵎ ⴷⴰⵢⵙ ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵔⴱⵃⴰⵔ ⴰ ⵉⵚⴱⵃ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ. ⵉⵃⵏⵊⴰⵔⵏ ⵉⵎⵥⵢⴰⵏⵏ ⵉⵜⵜⵄⵊⵉⴱ ⴰⵙⵏ ⵔⴱⵃⴰⵔ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ, ⵜⵜⵉⵔⴰⵔⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵓ ⵜⵙⵄⴷⴷⵓⵏ ⵉⵊⵊⵏ ⵔⵡⵇⵜ ⵉⵚⴱⵃ ⴰⴽ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ ⵏⵙⵏ. كنجي أنا والعائلة ديالي كل سيمانة. كيعجبني البحر تاع المحمدية حقاش نقي وفيه شميشة زوينة وكيعجبنا الهواء ديالو. تنلعبوا بكرة القدم والسباحة وتنستمتعوا بالوقت في الشاطئ، النقاء، النظافة، كل شيء. الخروج مع العائلة، اللعب مع الأصدقاء، اللعب في الرمال، تعلم السباحة. ⵔⴱⵃⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷⵉⵢⴰ ⵣⴳ ⵔⴱⵃⵓⵔⴰⵜ ⵜⵉⵚⴱⵃⴰⵏⵉⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵔⴰⵎⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵜⵣⴷⵓⴳⵉ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵔⴰⵎⵉ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⴷⴰⵢⵙ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵍⵎⴰⵔⴰⴼⵉⵇ ⵜⵉⵚⴱⵃⴰⵏⵉⵏ. ⴰⵏⴰⵥⵓⵕ ⵏⵖⴷ ⵉⵣⵎ ⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⵍⵊⴰⵣⴰⵢⵔ ⵛⵛⴰⴱ ⵎⴰⵎⵉ, ⴰⵏⴱⴳⵉ ⵏ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵇⴰⵕⵟⴰⵊ ⴷⴷⴰⵡⵍⵉ, ⵉⵙⵖⵉⵎ ⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⵄⵍⴰⵏⵜ ⵏⵖⴷ ⵙⵙⴰⵀⵔⴰ ⵜⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⴰⴳⴷ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⵏⵓⵕ ⵛⵉⴱⴰ, ⵉⵙⴼⵔⵃⵏ ⵍⵊⵓⵎⵀⵓⵔ ⴰⵙⵏ ⵉⵃⴰⴹⵕⵏ ⴷ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵜⵜⵄⵛⴰⵇⵏ ⵉⵣⵍⴰⵏ ⵏ ⵕⵕⴰⵢ, ⴷ ⵏⵉⵜ ⵉⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵉⵣⵍⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⴼⴰⴹⴰⵍⵏ ⵉⵙⴰⵡⴰⵍⵏ ⵅⴼ ⵜⴰⵢⵔⵉ ⴷ ⵍⵀⵎⵓⵎ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⴷ ⵉⵣⵍⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴷ ⵜⵏⴰⵎⵓⵔⵜ. ⵉⵏⴼⵕⵕⴰⵊⵏ ⴷⴷⴰⵏ ⴷ ⵣⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⵄⵕⴰⴱⵏ ⴷ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⴷ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵓⵢⴰ ⵏ ⵜⵄⵍⴰⵏⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ, ⴷ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵓⵏⵙ ⵓⵙⵉⵏ ⵉⵛⵏⵢⴰⵍⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵍⵊⴰⵣⴰⵢⵔ ⴷ ⵜⵓⵏⵙ ⴰⴷ ⵙⴹⵀⵕⵏ ⵜⴰⵢⵎⴰⵜ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵉⵏⴳⵔⴰⵜⵙⵏ ⴷ ⵉⵣⴷⵓⴳⵏ ⵏ ⵜⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⴷ ⵉⴳⵔⴰⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⴰⴷ ⵜⴹⴼⴰⵕⵎ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏ ⵓⵊⵏⵏⴰ ⴷ ⵄⴱⴷⵍⵃⴰⴽⵉⵎ ⴱⴰⵇⵉ. ⵏⵓⵊⵊⴰ ⴽⵯⵏ ⴳ ⵍⵎⴰⵏ ⴷ ⵍⵀⵏⴰ ⴰⵍ ⴰⵙⴽⴽⴰ ⵙ ⵕⴱⴱⵉ.